Hermano Narciso, kamisaka arumt'asiñäni. Jallallakïpanay, hermano. Walik purt'antax, hermano. Jallallakïpanay, hermana Carla. Jallallt'añän, hermano Narciso, pax provincia Omasuyos, analista aymara, ukhamarakiwa municipio de Achacachi, segundas, akaxa Santiago de Huata tuqitawampi, comunidad Ajllata. Kunjamak, hermano, qharürumt'as 1 de mayo, 1 de mayo. Walipini jallïntatanampi. Kusaspa irnaqawinista, qini ukham ukhax. Ukhamaspa, hermana, ¿no? Ukhamaspa, hermana Carla, 1 de mayo. Walik. 1 de mayo. Uka, ¿no? Uka colegionakan, si escuelanakan, kantantapxishka wawanakax, ¿no? Uka. Kusaspa, ya, ukhamax trabajo utjaspa, ukhay, kullaka Carla. Ukhamay, qhipachaxa niki sum estabilidad laboral ukax utjitix. Janiw utjitix, kullaka Carla, wali llakiskañaru, kuna maranakapuniw juk'amp makatxsiñäni, ukaw janiw walikiti, hermana Carla. Qhanañcht'awayañäni jumankiw, hermano. Ukhamaw, hermana Carla, como provincia Omasuyos, municipio de Achacachi, comunidad Ajlla, ukhamaraki jilata kullaka aymara, anchit jupanakaxa uywampi yapumpi jupanakax sartasipkachi, ña yaqhipax mä khantañampiw llakxapachi, ukhamaw irnaqasipkachi, ukhamaraki transportistas de provincia Omasuyos, transportistas de ATL, profesores, médicos, uka provincianakana trabajt'apxi, arumanti jumanakataki mä jach'uruwa amtasini Día del Trabajo, aka jilata Narciso Quispe, provincia Omasuyos de comunidad Ajlla, aka Radio San Gabriel, La Voz del Pueblo Aymara, uksatpacha jallallt'anipxsma, hermana Carla. Jallallkipan sañäni ukhamaxa, 1 de mayo arst'añäni, kunatsa amtawaypacha, hermano. A ver, ukhamaw kullaka Carla, aka ña aka 5 menos 20, uka anchit uka reloj ña markpach, ¿no? Aka 1 de mayoxa, wali mä yatxatäwinsa, hermana Carla, llakiskaña, wali qawqha jilatanakas jiwapachänx, ¿no? Uka Chicago markanxa, 1886, uka maranxa, uchi wal jiwarapxatänx, ¿no? Phisqa sector uka organizacionay sarchina, ukut ukanakaxa jilatanakaxa, jilata kullakanakax uksa markanxa, phisqa sector pachatxay uka masa social sarkiña, mä grupo social sarkiñan, ukpachatxay mä jupanakax condenatachispan, mä jiwarayatächispana, ukaw aka arumanti 1 de mayo a nivel nacional, internacional amtasiwayi kullaka Carla, ukhamaraki aka Estados Unidos uksa markanxa, kimsa tunka phisqa millón waranqa kullaka jilatanaka mä trabajotxa mistsuwayapxatäna, ¿no? Uka jilatanakaxa kunatakis jupanakax p'iqichawapxatänaxa, mä unificación, mä mundialmente, internacionalmente sartasintaki, ukhamaraki uka jilatanakaxa mä patrón tiemponaka wali abuso utjchina, 18 horas, 18 maraw uranakaw trabajapxatän jupanakax, pero mä jaqix janixay awantxsinatix, 18 urux trabajasinx, ¿no? Hermana Carla, ukut jupanakax mä explotación laboral jawk jupanakax thaqhapxatänx, ¿no? Chi uka tiemponakax wali abusonaka utjatänx, ¿no? Chi ukhamarakipi uksanakan jupanakaxa mä fiesta del trabajo, mä, este, que se llama Día del Trabajador, este, mundialmente jupanakax celebrapxatäna, ukaw arumanti 1 de mayo, uka amtasi, ukhamaraki sectores, uka trabajadores, uka industriales, trabajadores y obreros, ukanakaxa, callinakan jupanakax, uka jiwaratakixa, ukanak jach'añchaniyakiw, hermana Carla, amtasiña arumantixa. Walikiw sañäni ukhamaxa, walja waranqa trabajadores jupanakax mayt'awapxarakïnaxa, 8 horas de trabajo. Ukhamaw, hermana Carla, 8 horas de trabajo, porque 8 horas de trabajo, ¿no? Chiqa uka parlañapasin wali jach'aspaw, hermana Carla, ukhamaraki trabajadorunaka transportistas jupanakax janiw 8 horas trabajiti, ¿no? Chiqa comerciantes, por ejemplo, uka callinakan aljaski uka kullak jilatanakax yaqhipax janiw 8 horas trabajiti. Pero uka oficinistas, uka trabajadores intelectuales, ukanakax trabajaraki, ¿no? Ukanakax 8 horas cumplt'awapxarakiw. Pero janiw igualaktan trabajadorux aka uraqin aka Bolivia markanxa, kullaka Carla. Hermano Narciso, taqi chuymaw jallallt'awayasun, pacha jank'akipiniw jalamp jalarak ampi, kunans qhanañcht'awaysna, jaqhatt'awaysna tukt'ayañatak, hermano. A ver, kullaka Carla, maya, a ver, aka provinciajata mä aru parlanakaw utji, ukaw jit mä juk'it qhanañcht'awayaraki, aka, este programa de La Voz del Pueblo Aymara uksata, aka mä capa asfáltica, kati Warina, Warina, Cotacota Baja, Cotacota Alta, Pallariti, Pacharía, Tola Tola, Ajlla, Aquirana, Huanaco, Japuraya Baja, Japuraya Alta, Villa Lipe, Carmen Lipe, después Pana Alta, Pana Baja y Santiago de Huata. Ukhamaraki anchhich jallallt'awayirista aka programata, aka jilata, municipio de Huarina, jumax anchhita ist'aspachataw, mä familiaranakama ist'aspachataw, aka jilata Narciso Quispe uksata jallallt'anima, qawqha munasiñampis, jilata autoridad uka municipio de Huarina, jumax nayraru irptaksta, anchhit jallallt'anima, jumax jilatax phirmt'awayatätawa, ukhamaraki jilata alcalde de Santiago de Huata ukax phirmt'awayatän. Cha ukaruwa hermana Carla, kullaka Carla, mays qhanañcht'awaya, kunas motivopacha, kuna juch kamaspacha uksa sector uka jilat kullakanaka jakaski uk laq'a thakina, ist'ax supt'asipacha pucha isi q'ala polvontata, animalanakapas pastizalan ukham laq'a pampanakan wakitanakax supt'aski, ukham uka jilata Constancio Gutiérrez, alcalde de Achacachi, de capital de provincia Omasuyos de Achacachi, uka jilataxa janiw phirmant'añ munkiti kullaka, uka wali mä amuyutxa, mä contraparte, mä contraparte phirmant'añ munkiti. Competencia pasa gobernacional. Gobernacional. Ah, ya. Uka jilata alcalde de Achacachixa janiw phirmant'añ munkiti, ukat jilat kullakanakax wali lup'isipki, kunas juchapacha allukawjita qhanañcht'awayirista kullaka Carla. Inasma kawkhakamas thakixa. Thakixa anchhitax pallaritir tijataski. Pallaritkamaki. Pallaritkamaki, pallaritkamaki. Ukax conectañapaxa, este, Villa Lipe, después Santiago de Huata. Uk pasañapaxa. Ukay janix luratäkiti. Janix luratäkiti, tukxatañapa llusq'atakix. Llusq'atakix tukxatatañapa. Tata alcaldenak yaqhipachaxa, juk'uchasiñ inas munapchi, akaxa contrapartexa, yaqhipachax competencia, competencia niñampi, anchhitax gobernación uksankiriw uk mä contraparte churapacha, ukat alcaldía uksankirinaka mä 10 o 20%, jay uk churapxaraki. Aka 100% ejecución ukhaki uk. Ampi, ukat inas uksa tuqitx mä juk'itaxa, jan phuqatas utjaraki, llakisiñjamaw yaqhipachax, tata alcaldenakaxa, jamas, jamas yaqhip irnaqañ munapxaraki, llakisiñjamaw. Ukhamaspa kullaka Carla. Autoridades originarias, autoridades sindicales, khitinakas uksa tuqin jakasipta, ukhamax yaqhipachax unxtasiñax wakisiw. Tata alcalderusar, jayir saraña, kunatjamas jan jiquntañ munkta firmantanimay gobernación nantatpit, thakix lurasiñapatak sasina. Muchas gracias, hermano. Ukhamaw, kullaka Carla, aski urukipan armantixa 1 de mayo, amtasi, jallallakipana. Muchas gracias. Jallalla, jallalla. Qhari irnaqaskañäni jiwasax istanampi. Jallallakipan, hermano. Inach qharur purt'anitsa, saruskipt'askañäni, hermano Narciso, ukhamax mä k'ita mä qawqha pachit'awaytataw istanwa.